Atanoh dawhna zy kô pangawh ama vaw phuah ta ba, na February thla to cha, kô pangawh vaw tlai ba hra na, a châ ba hra ta. Cha chô liata chata, atanoh keimo ta keimo liata, thôhna ta thôhna ta, kô kian kô nei to ta. Byhnâ za thu, za py lai ta. Keimo ta keimo liata, a thi thai ling na va hluhpi za py ta. Cha liata chata, Mara ta Mara liata, thisai vaw lai ta. August thla chô liata, a ta kô, za kô liata sa he, za kô liata, August thla to ta, ne se ta ta. Keimo ta keimo thisai lai na va, dym hei, ama vaw phuah. Cha chô liata chata, atanoh liata ama pheisaih za heta, mei papangawh, a vaw râh vei no chô liata a lao hra na ta. A vaw râh chi nama chô liata zy te cha lao hra. Ta ta, sawng vâta, sawng vâta panei ama vaw phuah ta ba. Kha tlu cha ta ma Mara kô a pachâ va, Mara kô a vaw pachâ va no. Pheisaih nama chô liata cha lao chi. Ki pa ka rai vei na nei hra hra te. Nama chô liata a lao na bie cha, cha hla kha hra. Ta ta hi la he video zy, a video zy nama vaw mei stop va kha ta, nama vaw mei pa stop va kha ta, nama chô liata cha lao chi. Ta ta hi hawh ta mei phian ta râh chata rai ama hre to ta, nama u to no hma ta. Keimo ta keimo a kô râh ta, order ta pie hra ei sala. Nama pheisaih chô liata, keimo ta keimo phuah vei ta va, pathi palôh hih ta. Keimo ta keimo cha, vei râh liata hma ta. Chô liata, keimo Mara ta Mara liata, keimo ta keimo bu ba na to cha phuah vei te ei ta. Nama za râh va chô liata ta, cha lao chi hra ei na ta. Nama pheisaih nama vaw ma, nama kô zy liata khazia ta baona cha pie ei sala. Atanoh hi a ri dai ti liata, hi a vaw ri dai ti liata, chau pho pa kha ei hu na va cha liata, pheisaih MTC MDF no nama vaw râh va chô liata ei cha lao na kha, a vaw pala khei va cha. Nama u chi no to hma ta. Order cha pie ei ta. CNA nama kô, CC nama kô, ta va order ama cha pie sala ro ta, nama rei kô chô liata, phuah vei, keimo ta keimo, keimo liata, Chin ta Chin chau pho cha, a kô râh ta phuah vei te ei ta, nama ta ta, a ling nama za vei chô liata, ei cha lao ei, za he zy, papangawh, a zu thi ei ta, a za râh thi kha ei ta, nama chô liata cha lao hra. A vaw râh chi no zy, nama chô liata cha lao hra. Hi hawh ta, mei phian ta râh kô a pachâ sa, nama u thi no hla ta, nama hi na, mei phian ta râh kô a pachâ vei sia, nama hi na, lei sa, pra ba, nama cha vei ta kha, hi to ta, nama chô liata kha ta, a lao na bie a vaw ri kha va cha. Cha va cha ta, atanoh liata MTC MDF no ta, pheisaih no ta, keimo ta keimo phuah vei ama vaw ta chô liata, a vaw râh ei ta. A lei za vei ta, pheisaih cha kei kum pi, keimo CC ta CC chô liata, CC member zy, kô o va ta cha, hei dei cha vei te ei ta, nama za râh va chô he, khazia ta nama pathi lô liata bie a ri ne ta he, palôh liata a o he sa. Palôh liata vaw pachâ he sa. Atanoh liata, atanoh tai ta, August thla to va, sawng vâta panei, la la chi ti ei ta, nama chô liata cha lao chi ei zy pa kha pa hra. Cha ma cha ta, hi hawh ta mei phian ta râh cha ta, rai ama hre na va lei hi ta, keimo ta keimo cha kô phuah vei a, keimo ta keimo cha, Mara ta Mara hi hawh pie ta na au hi cha phuah vei te ei ta, khazia pahnei mo chô ta. Cha hawh râh thi te zy, cha hawh pachâna te zy, vaw hi thi ei ta. Cha nama vaw hi thi chô cha khazia ta nama thi lô liata bie a ri va, a cha te hi kei cha zai ta. A hawh rai ama cha zy ta. Mei phian ta râh cha ta rai ama hre ti liata, number one a vaw ri to kha, khazia khei liata hma ta phi tla mo le pi. Atanoh MTC MDF râh pheisaih no ta, keimo ta keimo a kô phuah vei. Vei râh chô liata, Mara râh chô liata, SAC pheisaih zy au khu vei. Cha a au li pi liata, Mara ta Mara, eima kô cha râh cha, ahy hma a khei yo, ahy hma ta khei pi. Ta va pathi palôh hih ta. Lei ne phei ei ta. Mi thi phei ei ta. Nama za râh hi. Mara pho mei kô te ma cha lao khi hra na. Mara pho mei kô te ma lao hra na. Keimo CDF, Mara sai ta a lao pi a. Mara pho zy di liata, le mei liata, Chin pi ne chô le liata, ama cha lao khai ne, ama lao khai ne. Ama palôh ama vaw phei hi. Khazia ta ama pathi lô liata bie a ri hi ta va ta. Ta ta tlao ei ta. Ama cha lao chi ne. Hi to ta, nama za râh thi vei kha ta, za râh lao ma mo vo. A za râh lao ma, za phi lao ma, nama ei cha ta lu chu zi no he, a hon he to, a hon ho ta, keimo ta a phu ama ta ba, a hon to ho ta, keimo ta ama cha phi kia ne, Mara CDF no ta, nama chô liata ru ne na, fa ke ta ma to thi he, fa ke ta ma to thi he, za cha ne la liata MTC MDF no, kho so no ta, Mara cha ta, a vaw nge khu a, a râh mai kô, a nge khi o pa ta, vaw te ta nei hri hli pa ngo, a cha chô liata te ta, cha chô liata nama nge li ke cha, a hon ho ta da thai na cha ho ama to ba, cha ama vaw pa pu zy kha. Ama khei thi ta pa pu ei sa, nama pheisaih chô lia kha na, nama rei ke chô liata, chô lia a no kha na, nama zi chi ya. Nama ta phuah vei ti ei sa ta, a le nama wi chô, hi cha, a lao a chi tu se, a lao a chi tu se na. Hi to ta keimo zy Mara pho zy he, khle cha da, ama dai thla ve râh cha ve, khle cha ama dai thla ve râh cha ve. Ama Mara râh chô liata, a rai na va, a dau na va, a pu thi o pa ta ta ei ta, khle za cha ei ta. O na nei zo châ se, pastor châ se, hi la ta Mara pho mai kaw ta thlu za chai ta, cha thlu za chai ta Israel tai ta. A taona, a daona, ama tao vaw chô liata, a hao pa ta ma tla tlai thei lei vâta, ta nei ta hi ta phi ta châ hra sala. Hi haw ta a dao ro na ta, a tla tlai thei lei ro ta. Pheisaih nama chô liata, pheisaih na mai, nama mo phu ni liata. Pheisaih. Rei ke, keimo ta keimo, a ke phu vei ta va na pathipalôh nama hnei ta kha. Khazia ta bao ha châ pi lei aw the vei. Khazia ta hi na mai phi châta, râh châta, ta va cha cha. Cha vâ cha ta, ama râh chô liata, ve chi ta u na mia vaw pi, mia vaw pi ta. Cha ve chi ta u na mia, u na a vaw le na va cha. A ta nei ta, zawpi ta le ne kai cha ka la ta. Cha le ne kai ama cha ka la na liata, keimo ta keimo, Mara ta Mara che chin, Mara ta Mara, ama châna va a pahneih mu ta ta. Hi ta, keimo keimo ru na ma pi va. Phu vei na ma ta va chô te le ka ta. Khazia ta bao ha châ pi se. Nama pathipalôh liata rai vaw hri ve lo ma se. Zawpi Mara pho zaw ta, ama hre vaw a châpa cha, ama râh chô liata, khei ta lai na va ama hnei thei aw pe. Kha a zi chi chai va cha, cha a zi chi chai va cha, keimo ta hre na, ama hre na ta ma pi ama to ro ta. A ta nei le ne kai chi ta cha ta, khei na ta ho ta lo lum a phi thai lei vâta, a ta nei MTC MDF kha ta. Khazia ta cham vaw ha lo ma i ta. A ta nei liata, a hluhpi le nei na vaw phe i sa ta, a vaw ra tlao i sa ta. Ma cha le sa chi, ki chi chi cha lo chi. A ho hota ta wa cha le su ya na chi ta. Kha cha ta. Cha ro ta, a ta nei ta ta, sawng wan ta pa nei, December thlen ta, a ta nei January khe tai le he ta. January khe maw la, he nei za cha bao, cha chô lia cha a ta nei le, sawng wan ta pa nei, nama za rapa chô liata, cha le sa he e, nama u thi la no di he la e, nama u thi la no di he la. Ama fian da he phu, a phu vei ama ta tho, ta phu ku liata. A ta nei le, a ta nei ta, cha ama cha fi ki vang la he. A dei lei vang he a chang va ta. Nâmo ta a dei ti ta, a dei nei ama ha nei ti ta. A ta nei liata, pheisaih tawta, a le nama za win vang ta. Nama za ra ve he, ma cha lo ki che. CDF Mara la, a vaw ra la cha tam pi. Nama ra ke ke cha, a vaw ra ve se. Bia ta na cha ve si. Nama ra lo tu ta, CDF Mara ta, a mi thi chai ta. A rai ta, a mai nei ya, nama phu a châ ke cha, nâmo mi thi cha cha li ya ba ta, nâmo mi thi cha cha li ya ba ta. Nâmo châta lung chu ji, ama cha la vaw, tu ka, a vaw ri to ka cha. Cha ra ro ta, a ta nei liata, keimo nei ya la sa ta, a rai a ru tu vâta, a ta nei phei la zu i sa ta. Cha nama zu na va zaw cha, keimo zaw cha, eima lo nge the, eima lo nge the. Cha cha chu Mara kaw a pachâ pi sa. Keimo nama chai ta va, pathipalôh nama hneipa chô liata, a lyna bie cha hlâ mi se. A zi chi chai va cha. Keimo ta keimo chô liata du na ni. A za ri tao kho. A ta nei Salai Che Ma na hu chi i ta. Phei dei cha vi a hei ne, a pa ri ne. Chu kha ba nge, na ta tao chi ta. Bia ta na cha vi, fa ka ma a pa phu sum na. Bia ta na cha vi, a dei cha, a dei ver hei tu le cha. Re phu ta phi ne, a ta ka cha. A dei a ta va cha. Hei sum na, na mai, na mai la cha ho ta. Sum a dei ver cha phu cha sum na. Mu se wa a se va se va zau cha sum na. Khazia ta ta nei ta nge, khazia ta nge ne chi ta. Cha vâ cha ta, rang ta mai phi châta a phi kia ta cha. Lei phi na ta a phi kia. Khazia pen hei mo ta a phi kia ta ka. A za ri ta wa cha. Nâmo private na hu i ta. Salai Che Ma cha, cha ta na ta zaw cha ma ta. Pi hli vei, pi hli vei. Nei nei kha cha nama pen hei yo ta, ama pen hei pa lo ta he. An hei bi si ta. A ta nei liata, kei pakha cha na hu chi se ei la, maw la ha nei cha Salai Che Ma cha ama pi mu ne ten dai ti na ma hi pa lo. Keima zaw ta ei cha hu chi ei zaw kha, nei nei kha cha, keima na bu tu la nama cha khu so. Cha cha kha ve, Mara ta Mara cha, eima hu chi zaw ta, eima cha re chi zaw ta. Chi phei se le cha, u te naw ta la ma châ. Mara chô liata cha re se la, a hu chi se la. Chi phei se le cha, unaw nama châ e, u te naw ta nama châ e. A zapi lo ho te, ho te nama châ e. Te ba ta a thu thai ro pe, a hu pa za za thai ro pe. Temporary ta policy a lu lei vâta ma, ama agenda a lu lei vâta ma. Thu kha ma hu cho von ta. Eima mai khi lei cho na châ e. Phe la liata khazia ta nge mi a chi ke cha, Mara vaw phu ke cha. Nâmo ta keima hi zaw ta, a tu tu kha, a cha ba khai ta, a che khe re nama châ e. O ti fa kha a pa chai re chao fo na, nâmo ta keima ma cha khu pa lo e. Cha vâta a ta nei liata, hi la liata, ra se liata, a o mai kaw. MTC MDF a sa po mai kaw. A ta nei liata, nama pheisaih naw ta, phu vei ti ta, a ta nei le, a le ama za wi hi, a lo chi te ve, a lo te ve. Nama palôh pa fu ke se. Na me hi zo ha ke se. A lo te ve. O, mai phi ta râh châta, ra se va, mai phi râh châta, kaw a pachâ cha. O hi po maw cha ma mi. Mara ta Mara, Chin ta Chin a ke re va, kei vi hi. Ta cha ma Mara kaw a pachâ ama cha ma mo. O to kha. MTC MDF ra se liata a o mai kaw ta, pachâ hi. A ta nei liata MTC MDF liata pheisaih châ ei ta, a vaw rai ta, Malaysia a vaw ngia ei ta. He phisai, MTC MDF a di chaka ei ta. A dei, nama di chaka kha, nama pacha te na, nama dei ne am ha ne. Nama za o pa rai ne, na cha am ha ne. Cha ro ta atanai leta ko lo ba, meikhu ta mei khi la. Chinpi ne meikhu ta mei khi la. Mara râh le cha, okay, Mara râh le cha SAC phisai o khu ve. Atanai nama Malaysia le o cha ta, ki Norway le o na ta, Australia o na ta, US o na ta, Singapore o na ta. Rap a lo chu na le ta, ama o to ta. Atanai ta, ama pa le ta, ama pia, ama pa am ho to ta. Atanai nama za na pa lo ho ba ko. Atanai nama za na pa lo ho ba ko. Nama tam ha ta. Amei cha ria va na. Keima za phisai le za o chi va cha ro ro na ta. Posila, posila pathi palôh pa hnei, ro na pathi palôh pa hnei. Hi la le ta kho so na pathi palôh hnei. Atanai ki a pacha ho ta, amei za pachai le hi ho cha ma pi. Na ta va nama chau le cha lo in ta. Manle nama pho to ta, ma nei va ta. Delhi nama pho to ta, ma nei va ta. Hi le, hi le ta, ali chau le ta Chin chau fo ama pi von ta. Chin chau fo ta kha le ma rai ama hre aw. Keimei ta Chin no ma cha ma ma ta ba. Pathi palôh ni ta ta. Rai am bo hri to cha. Ama o hi ama pa ne ta ba na bia na bo hri chau le ta. Ki zo i lo chi. Cha cha i lo chi hra. Atanai leta, ama mei Mara fo cha, ama meikhu te hi bu te ta. Ama pan hei na hi bu te ta. Cha ama pan hei na a bu te zo cha. Nama chu keima chu, ama pan hei na a bu te ba ta. Keimei cha, ata ri tau ta, zo ka cha cha kei le ta, a bu ho ta na. Keimei Mara fo ma bu a. Mi ta mi a ka ton ta la, a pahlo pa ta ma pa hlu a. Atanai leta hi, ving ta ni ra vo, a vo chi nei kha ta, a ni tu va cha li hi la. Ni an ta bo ra va, a mei lai hra van ta, a pa kho lai hra va, ba lo lai hra va, ba chei lai hra va. Chi thei ama thi nei ta thi hra, a li ama chei nei ta che hra, ama cha re na Mara fo ta ma pi mu re. Ama chei chi va, vo ni ta da di cha, ahoma am he khua ya. Ahoma am he khua ya. Ra to pathi na ra daiti le ta. Cha va cha ta atanai leta Mara fo nei chi nei tli a cha mai ko zo mai ko. Atanai nei kha nei kha tai ne vam pa ni lo ma. Ama ke tho lo ma. Keimei Mara zo, ama ke tho ve lo ma. A bia ta mo na mi a pi ta. Ama ke tho ve lo ma. Cha va cha ta, hi le ta Mara fo, a bia na ngethli tu va, nama chau le ta cha lo hri ta. A bia a vo ngethli tu va, namei chau le ta a hlung pi pacha hra la. Nama ze nei ta, nama cha chan hra la, a hre la. Nama khi pa ta a ko hre tu hra la. Atanai ama rai hi ta cha ta, ama phi se no, cha zia vo rai ta. Atanai leta keimei ti ma ku va phu vi te ta. Ama vo ra vi. Kham va ta ma. Atanai leta, chi chong fo mai ko u lu ta. SAC a du i ta. CDF Mara zy cha SAC a du hra ta. Atanai leta keimei MTC MDF no hi, pheila no zy ma ama du ma. Mara cha sai ta ma rai ma hre ma, Chinpi ne cha sa u li ta ma rai ma hre mo to ka. Pathi palôh pacha hmui ta ta, ngethli na daiti mo ta, pacha na daiti la pha. Atanai ta lu nge no. Pha tle lai fo. Cha chô le ta TikTok le ngi li ma am palu chô nai aw. Facebook le ngi li ma am palu chô nai aw, a daiti te aw hra. A cha cha ten te, chau fo, cha khe na hi pan hei o ta, pan hei o, pan hei khe shi am te khe cha. Atanai leta thati zo ngethli hi. Cha zo ri hre hi. Ali chô, khazei te nge ma chi ta phei na thai na, a ta cha, telephone ta rai hre na a hlu chi ba hi ta. Telephone hi ta, ali chô râh le hi ta, amei thi ba le zo. TikTok le ngi li la, pati ni ba le ngi li ta pala la cha khona daiti cha vi. Atanai leta, a mal a cha, a daiti la pha. A pau daiti le ta pau ta va. A pau daiti a cha li le ta a pau zo sa tai vi e. Cha ho cha ta atanai ta dolhazi ka la le ta rai ama hre ti le ta. Dolhazi le ta a pahlu va chô fo. Lu nge no. Telephone le sai ta hi sen daiti cha le vi he zo. Va e zo a chona daiti aw hra. A cha a pi daiti aw hra. Atanai leta rai hre pa ta na che ta. Ngethli ta, ta ding ngethli ta. O Mara kha ta ma cha e. Atanai Chinpi ne cha ama phisai cha zina ama thi aw. Cha tlina ama thi aw. A va zo lo ta na a vo ku i a ta daiti, na thi daiti na pathi lôh le kha ta ma rai a hre aw. Atanai Mara fo, Mara chô fo nu ta hla pi le zo. Khazei te nge ma chi ta. Khazei te nge ma chi Mara fo nu ta pi le zo. Cha va cha ta atanai le dolhazi ama tu na va chô le hi ta. A u no mai ko. Rai na hre ti le ta, na no na po mau ko. Na no na po ve ra le au i ta. Atanai va zo lo ta a vo zo he la. Chin ne cha amai cha te, an hi te le zo. Khe cha sai ta a dai le vi. Khe cha sai ta a dai vi. Nan hi na sau khazei ta tla na cha pi ta nan hi na sau zo kha. Ama mei phian ta Mara cha ta pi daiti la phu ba hre le ko. Phu ba le hi zo. Keima cha ki cha kha ma sai na, ki cha, e de cha pho ta chi na ta e. Ama e phe lu phe no, Malaysia liata vo no lo cha se. He liata ra thung na a phe no lo cha se. Ki cha sai ve na, e de na cha e. Ta che na ta a pan hei ba. Siata na ta e na khi. Ama vo ne ta ve râh vo nge i ta. Malaysia ama phe tawhta UM fi khi. Siata ta vei. E de ta vei. Ngala mata, Zuiphe mata, Khabo mata, Laotla mata. Chatata ra phi a pu va ma cha le khi zo. Atanoh le nama zo chu cha he la. He liata, ti si cha se. He liata na, zo hnei le zo a va, ama ri lao no zo cha se. Atanoh, ra hre na phao bi na cha khe ta cha. Lochi ta nata hra ma. Kha, Ngephepi khih, Lo khih thi nata hra ma, Ngephe nata hra ma. Chatata ra hre a phao cha ta. Atanoh liata a Mara kha kha ma, kha sai ka ta a dai li ta. Mara râh ta, Mara râh he, ama unawh ta. Ve râh chu liata, a Mara chipho he. A Mara nama unawh nama châ le zo. Atanoh le ne kai pha ne. Mi thi a cha bu va, pha ne ama phu da ti liata. Kha haw chipho he ma o? Kha haw chipho he ma? SAC ve râh chipho. Ve rei ke a ke tu va ho ma cha e. Tavâ pathipalôh ta ka hi sala. Ra do na ta ka hi sala. Ata na ki ta rim he se ta. Keima ta ta râh he to thi ru thi a va ne le zo. Eima bu namo ki ma bu. Ama pachâna ama bu ka la. Na pachâna vo ta ki, pachâna za pahlao ta. A pha va la ka la pi ma zi yo. Atanoh le he lâ a cheng la va cheng sing la ta he lâ pan hi sing dai ti châ vei. He lâ cheng sing la he lâ pan hi sing la a dai ti châ vei. A cheng na ta a cheng po le ka la. Ngiachhie va lo ki ra va. Cha cha khazy bi thai ta mia chu va cha sa. Atanoh keima cha châ vei. SAC ko dung la pi. Tha chi mia pi pa i chi. Me phen ta râh châta thisaih lei ta. Thi ne a hlu pi Mara pho pho pi. Tlu cha ta ma ngiachhie a ching ne le ta. Chai khe cha Facebook liata vo pan hi ei chi. A ly ei chi. Ta cha ma, baona a tai thai ra ba chipho na cha ma cha li ma. Chavâ chata a ta na ri ma tu ma ding ne ma ma ne ya hi. A ta na keima he. Norway liata y ta a citizen châ. Citizen a hi tho ba ta. Norway chipho to la ta maybe cha khao ta. Norway chipho la cha. A di cha a chi na vo ta a y na va a si cha kha haw chipho ma? Myanmar la cha. Myanmar tawhta ve ta ve chi no ta mia o ve hi. Chin lumyo mia ta, Chin mia ta. A ta tawhta da cha. A ta na na hi pasle zo ta. Chin ei tah vâta. Myanmar Chin ei tah vâta. Namâ nama passport ra se liata, oh my God, nama passport ko mai te. Myanmar Mara tah ma. Pachâ ta mai. Cha zo cha pachâ ta ba. A ta na UN le za Malaysia lia y no zo. UN le za va ta si le UN ka ama châ pie zo ta. Khatai tawhta na vaw, Myanmar. Kha state tawhta na vaw, Chin state na tah ma, Mara state na tah ma? Nama ha pun tu ko mai te la. Zu phi pa ta, zu phi ta ve Chin a tah. A ta na Chin liata unawh ma châ lei zo. Cha unawh ama châ ba cha nama phi sai no ta pan hei si i ta. A ta ne te le ne fai i ta ama vaw ra ba, ama vaw hne, ama vaw thau fi. Ki chi ei ly chi, ei ly chi. Mara kaw a pachâ mi se ba. Mara kaw pachâ ta ngiachhie a chi ta ta he hawhta. Keima ta keima a kaw phe vei. Chin ta Chin a kaw phe vei ta va pathipalôh hi ta. No ama vaw su ba chau liata. Ei ly chi, ei ly chi. December kha ta January kha atanoh taih liata. Chong won ta pa nei ama vaw ra ba chau liata. Ei ly chi. Abei ta byhnâ pie se. Abei ta byhnâ pie se. Tla na khazy ta vaw pie ve la ma sa. Sa ba ta he liata vo ri ti vo ri na ta. Atanoh liata. Sa lai chi ma ne ama ne tha ti a pi ama ne. A ho ma ki na pi le aho ma na pan hei ti a vi chi na pi no zo mai ri ba rom na. A di cha nama pi sai chau liata a no ne na pi yes ti ko na. Cha cha pan hei de ba. Nama phi sai chau liata na pa te liata a na phi sai le kha na na pi yes ta ka pan hei de ba. Chavâ chata, atanoh liata, ei paw he ta na pie vei. Ei nô ta na pie vei. Hi kei hi ta na pi ve. Chavâta atanoh liata Mara pho ai de ra liata hlum pi au pa ta, na pan hei za hlum pi au hre ta, na pa zo za hlum pi au i ta, tha ti na pi za hlum pi au i ta. Very good. Thank you. Keima za a mei to hre yo ta se te na to lai hre ta. Na chei ta, a mei chu yo ta na chei ta. Atanoh liata cha le cha le ma au le hi zo. Ke ti mo mo cha le cha la phi le hi zo. A phi ne zo, a pan hei lo ma. A phi ne mei ko pan hei lo ma. Atanoh a dau rau na ta. A chau ta khua a vi nga lam po zo hi. A pan hei chi hi. A vo mei kha cha ni ne ti ko. Chavâta vi lo ma se, vi lo ma se. A dau rau na a khei va, i lo. Cha cha tu ro ba. Tu ro ba. Chavâta atanoh Chin pi nei chau liata a ma ding phei ta kha mei hi, kha ding phei le ta ma ding sa. Atanoh Mara pho sa de na to nei ta. Nge a cha chi ki tu cha sa lai chi ma ki la cha ro. A pa le a pa phe chai re cha ki la cha ro. Atanoh liata po thi he la, chi rei ke thi he la, chi rei ke a thi po la nge na chi ve, nge na chi ve, mei phei cha ve. Mei phei cha ve. Cha a thi la ta na lau chi ma, a lau chi so na, a lau chi na. Chau pho thi a ma lau ve. A di cha, hi la ta mei a tu ro bo ta, hi la tu ro hi le na a au. A cheng lam po ka, pan hei sun dai ti au ro ta, pan hei sun lim dai ti au ro. Ki mai cha Chin no, Chin hi cha, Chin ta Chin hi cha. A che wa pan hei su re, chau pho cha pi. A cheng lam po ka la, ka te al pa lo, pan hei ti so ing te ka. Nge chin la ka, a phi ve ram la ma cha. Atanoh cha ri te, a pa, he la cheng la zau ka, pan hin dai ti au sa te, a te ka vo le hi ya sa. Atanoh ve rei ke pa ta, atanoh ve rei ke cha zi a ma thi te ve. Good news ama ta. Cha cha kha ve. Ama cha re ama cha vâta, ama ko ngala vâta, miah ko ngala vâta, ama ko vâ a hre a cha vâta, cha se ko news ama tê vâta. Chavâta atanoh liata he ama to vâ mai ko te, ama pi ama pa vei, mei phei cha ta rai ama hre vei, ama râh thli zo pu vâ chi. Khi le he mei ti te vei. Ki ho ta a ri he vâ o vei chi, a ri zo ri he ro vei chi. Thâti zo na ki la ta nam pan hei vei chi. Ki cha ri he, a nge na ro vei, ra ko pa cha. Atanoh a dai ti te zo. Pati ni na dai ti te le zo ta pati ni li vâ na ta, online liata thâti cha vâ pi ni ta, thu za cha pi si ta. Cha thu za am cha pi le ta ma, chao pho chai ke cha cheu ma ne, cheu ma ne, bla bla na ta tha chi. A lao chi ma ta, a lao li ta. Chao pho chai ke cha, a phei thai za hlum pi a hra, na du zo he cha ma hra, na hu chi zo hlum pi a ma hra. A pho na chai te, in wi kha chi ne ta ko na. Atanoh chai ke cha, o na ma ta va hi ta, a thâti vâ chi pa ta, na ri te zo ta, i ma lao chi ne. Khi sai to ta, hi to ta, ma o na to ta, na thâti ta vâ ri ta, atanoh cha zawpi to ta, i lao chi ne, na nga chi ne. Na ma na vâ ri to, na ma na ya vai na vâ ti ta, a vâ ra no zo kha, a vâ pu thei no zo kha, thei za na vâ pi kha ta, i lao chi. A di chi hi la le ta, chan hi ho ta, ra i ho ta, na sing la va ma o so ta, khi ma na kha ka ta pi vi, a phai te cho. A phai te long ma cho. Pia ta na ta fe mi na. A di cha, a na hai ne, a na ta dai ti liata, a hai ne cha kha le ma au. Ke vâ ri tu. Khu se a cha hen dai ti tu le ta, na vâ pali thi ma vâ. Kha la ki cha, a ri khei va cha. A na ta va chau le ka ta hi ha ve. A bu ne ta na kho te ve. Na ma ma li ka phung a chau hi, a ma chau me ri la wo, cha khi cha khi. Chavâta atanoh liata mei phen ta râh châta rai ama hre no hi. Ki cha Mara cha sai rai hre no le hi, ki cha Mara cha sai hre no. Ka tling cha chiu ma cha, Mara reih a thai vei, Mara cha pho châ vei, an te zo ta pi vei. Mara cha ko kha a ta la ta ma ta, Mara cha fi fai chi va la cha. Atanoh ta Mara reih ta, nam he ko te le ta. Kha ri ma pa li le ta, Mara reih ta bie a vâ reih ti ma ta. Wow! Ko ki hli Mara reih a chi li po dai ma Mara reih a vâ thai chi ye. Ma lo da cha te tu ma ta na vâ to mo, na vâ to ve te ve. Mara chau pho châ vei ye nam ta cha Mara reih te chi cha. Mara ma cha li ro ro ta, Mara reih a vâ thai cha a lo i ma lo khi na te lo kha. Vâ ta bu, na lo khi fi chi va. Kha ta na pa si, na pa so khai na vâ ta da. Pi ve. A ri khei chai cha. Mei phen ta râh châta ma thai, Mara cha sai ta rai hre ra cha le vi le zo. Ama Chin pi nei le chu liata rai hre vo. Atanoh liata cha kei chau te liata i ma tu vâ kha, a dai ti chai liata. E ke la zo pu hre ta, a ma de de te ta cha hlo lai hre ta. Hi la vu a vâ nge ma, hi la i a vâ nge ma, si a vâ nge ma ta cha hlo dai ti la pu le hi. Atanoh liata, Mara cha sai ta, he ta ta, a tu thai na ra cha le vi zo. Chin pi nei le cha hlo lai hre ta, hi la do lai hre ra la cha le hi zo. A râh a cha li va a vâ nge ra po hi la, pa pai lo ma hu ba le hi zo. Chavâta, atanoh liata, za ra chi mai ko, za ra chi mai ko. Se te na vâ to hre ta. Au ta no ta, cha cham phe the ne na vâ te ta, i lo che. Lo chu na va am phe ta, a vâ phe ta, i lo da cha. Ke ta nei cha life ri bao. Ta ding pi ba yo ta ta, a ta nei i vâ lu cha va cha. A dai ti i pi ve he, dollar te i so hre le zo. Che le che ta ma ta, a lo chi mo vo. Chai khe cha, ki me CDF Mara chu, CDF supporting, CDF Mara supporting le ma ta. A ri va a nge thli khe li va hlu pi a oi ta, online le ta a kai cha kho va. Chao pho va ta pa lo, va cha va cha pai. Chao pho va ta pa lo pa ta, va thi pa ta, a mei zo ri nga le ta. Va ta pa lo pa. Bi va ri pa, cha cha pai pa. A to ho zo hi, ama au chu. Chao pho he na, am pa ti pa lo hi na. A chi ti na. A li chao le ta chao pho am pa lo la, a thu an hau sai. A chi chai hre. Chao ba ta Mara pho. A u no, a cha mai ko. A ta nei thu tle chao pho. Va e di de va e ko pa cha sing la ra zo sa ve, pa chan dai ti o. Ra ta mei phi de dong khai zi chu le ta. Ra ta mei phi ta, ka te ma rai a she ti o. Ka zei rai zo, ka te ma rai a she ti o. A fi na mai ko le ta. Thei cha na ta, a mei phei cha ta, a ra cha ta. Hi Khazoh ta tla na na pi ta, hi la kha na pi ta ta, hi nau thli nau ni hri se, kha ra ta ni hri se. A ma phi se, a ma ku a phi a tli chi va no zo, hi si pi a ta li hri se. Cha ho ta ta tla na mia pi tu cha Khazoh na cha, o ta ta. Cha cha Khazoh na cha e, a ta nei mei phei ta ra cha ta ki kha, ki ma nau ki ma poi kha ma tu thi ta ta. Mei phei ta ra cha ta. A ri ta ko na. 50 ringgit te zao na. Chama, 20 ringgit te zao kha. Mei phei cha ta ra vo she mo. Na pi chi mai ko za pa cha tu. Wow. Na ma phu pa mai ri kwa na. Na pi chi mai ko ka ma mai ti. Chama. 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 Sa la ta thi la ba le zao. Mara pho. Na thu za pa va ma. Na thu za pa va ma. Cha ba cha ta. Mara chu le te mu sho au ka se. Pa pai thia zu hi. Kho so no. Za ko pi la le ta. Mu i se wa phum ha dei. U chi phum ha dei a phun na vo. A phun na vo ta a phun li na a ri chi na. A zi tu china le ka za nge thli ku te ba. A hao te vina, CDF te vina, MTC MDF no te vina. Kho so. U chi ve. Sa kha mu tai ta. A ta ko na. Thana chole ta phama a ngi khi cha, thawpa thlu mo vo te cha, a ta chaw cha. A haw a lai a chaw ta, a chi a chaw ta. Thana chole ta phama dei nga ve. Phama pari ma ta, mi thia cha beu nga ve. Phama pari ma ta, uniform ru nga ve. Phama pari ma ta, mi thia cha beu uniform ru nga ve za ta kho. Cha zo za za ri chi a hlu pi au tha. A ta nei le ta u thiam cha chu ta, am cha chu ta. Za he la le ta, a vo ra chi no. Za he mei pa pung a vo ra va na ma chau le ta. Za he mei pa pung a vo ra va na ma chau le ta. I cha lo hre. A ta nei cha cham phe the na vo te ta i cha lo hre. Se te cha cha dai lo mo ta, a cha tu thi chau le au ta. I cha lo hre. Ta va sa nama phi na mai ko le kha zai ta bon ha pi se. MTC MDF ta cha vo pa chi i ta. Cha cham vo pa chi cho le ta. A vo nge khi khai o pa ta cham pa pu ka. A hau te ma ta nge ka va. A hau te ma ta nge ka va. Nama nge ka cha nama cha ta lu chung ko ve. Cha va cha ta. A ta nei le ta, e e la le au cha se. Se tu a tu va. Chau fo zo, thon ha zi au hri ta, che le ta media le ma pa zu khai. Cha va ta, ma cha na hi ma pa hei ne. Mara ma e na che li zo i si ta. Mara chau fo ta, ta ding na pi li zo ta, hi la he ta ding na pi tu no, ama hlu pi ne. Ka ro le ta hlu pi ma au ne. Cha va ta, ta nei le ta. Hey, na mei Mara cha. Na mei Mara chu le ta, cha cha phu bo no, cha cha tam cha, e le cha tam cha. Ta va tha ti hi na mia pi tu a ma zai se le zo. Na mei te Mara mei na pi a ho tlai vi e. A pan hei ne. Cha va cha ta. Mei phen ta ra cha ta ra he. Ku pa tu hi la. Number 1, kha zai pan hei mo ta phi hi. Number 2, ra ta mei phe ta za ta. Rai ma she she hi la. A ma mei phe a tla to na ta. A ma mei phe a tla to na ta. Ba ta zi la zo cha se la. A ma lu a phi a ne. A ta nei le ta ve ra, ve re ka ma tai ha chu cha. Ei phe lu phe. Bi na ei phe a se nga bi. Ma sa khei chi zo ta. A se nga bi. Va zo lo i kha vo zo mo la. A ru la re na. Sai na cha. Cha va cha ta. Cha mai ko cha ma tu thi ta. Free ta ta ma tu thi na ra cha. A ma mei phe a tla thung ti na ho e ta. Ta kha. A chau ta. Nam he ko le ta vo re ke ve cha ta. Le ri ta.